Mông anei kâo lŏ bi pang mĭt wa, ñu ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei mơ̆ng kiăng đŭng hŏng tơlơi ruă ruê. Kiăm hruê Tết leh kơ truh anih, kơ anih Việt Nam. Yua anăn mnuih ană ƀuôn sang lăn ala Việt Nam hă anei lu kơ tơlơi rŭng. Leh wăt mnuih Trung Quốc ră anei dôk sĭ mla ƀơi anih lăn čar Việt Nam, anih Sài Gòn. Mâo tơlơi rŭng kơ tơlơi dram gơnam, leh hŏng phung mnuih mŭt tma. Yua anei mĭt wa, yua khĭt lĕ mnuih Trung Quốc mơ̆n, ñu dôk lăn čar Việt Nam, ñu huĭ mơh dơ̆ng knŭk kna ñu pô. Leh dơ̆ng ƀĭng tơpul kơ ñu pô. Yua anăn tơlơi ta ƀuh, ta klă. Tui lĕ mnuih Trung Quốc anei ta thâo, ñu thâo klă kơ tơlơi hdĭp kơ ană plei pla kơ ñu pô, leh khua ñu pô, kơ ană ñu. Tui akŏ ñu lĕ, yua người Hoa anei lĕ, tại Sài Gòn, lâu nay vẫn mới mang làm ăn với Trung Quốc. Rồi sau thời gian dài dịch giã bùng phát nhiều, biên giới đóng cửa nên dần các nguồn hàng cũng phải thích ứng theo quy tắc nước Trung Quốc nới lỏng các chính sách đi lại, mặc dù dịch giã vẫn còn, đã ít nhiều giải tỏa áp lực đến người buôn bán tại Việt Nam. Ƀuh kơ tơlơi anei ñu hiam pă, ƀuh mâo kơ măn tưp, ñu lĕ mâo kơ măn tưp. Pưt tơdah mâo kơ măn tưp, ñu lĕ ƀuh mâo ôh. Yua anăn mơ̆ brei ih ƀuh ih hmư̆ kơ tơlơi ñu hiăp mĭt wa. Rồi trong thời gian dài dịch giã bùng phát, biên giới đóng cửa, nên dần dần các nguồn hàng cũng phải thích ứng theo. Nay, trước việc Trung Quốc nới lỏng các chính sách đi lại, mặc dù dịch giã vẫn còn, đã ít nhiều giải tỏa áp lực về chuyện mua bán từ Việt Nam, tiểu thương Liêu Phát cho biết. Yua anăn ta ƀuh hiam pă lĕ Trung Quốc ngă kơ ñu, leh dơ̆ng ñu lĕ mâo tơlơi kơ măn tưp. Trung Quốc ñu lĕ, ih jŭng ñu lĕ mâo kơ măn tưp hiam pă, ñu kiăng pơtlưh lăn čar Việt Nam. Leh kơ pơtlưh lăn čar Việt Nam, pih dram gơnam Việt Nam, suôt pơ ñu ƀĭng hoa khua, ƀĭng mnơ̆ng mnuă, anet prŏng anei dih. Kăt kơ thâo msĕ boh kyâo anăn, đa ñot, đa tlu, đa krô hĭ pih. Leh dơ̆ng ñu ƀuh mâo blei mông anăn Việt Nam thiệt hại. Pưt tơlơi thiệt hại anei hiam pă. Pưt thiệt hại lĕ kơ tơlơi prăk phŭn, prăk êa drao lu mta yơh, ta êa pla mkei ƀiădah kphê anei dih. Ñu ta mâo dơ̆ng lĕ. Pô ƀuh blei dram mnơ̆ng mnuă. Yua anăn ană plei pla ñu dôk rŭng răng, ră anei tơ ih ƀuh mĭt wa, ƀuh mdah dơ̆ng hă, ih ƀuh mơ̆ tơlơi ñu hiăp. Kơ tơlơi ruă ruê, kơ lăn čar Việt Nam mâo tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi sĭ mlia hŏng Trung Quốc. Trung Quốc ngă lu mnêč. Pưt leh mâo kơ măn tưp pia leh ñu ƀuh mdah, pô ƀuh mâo kơ măn tưp ñu leh mâo. Yua anăn ta thâo, anăn brei ih hmư̆. Vậy. Không mở cửa thì bên đây mình không xuất được đồ thì người ta cũng không, bên Việt Nam mình cũng thê thảm. Không xuất được, trái cây đổ bỏ hết thì lấy tiền đâu mà xài sống. Tiền đâu mua phân bón trả nợ cho ngân hàng. Cái ngân hàng nó siết không cũng đủ chết rồi. Bây giờ, ih ƀuh kơ ană ƀuôn sang ñu ră leh ruă ruê. Pơ Trung Quốc kơ hĕ măng lĕ. Yua dah Việt Nam anei lĕ, hŏng Trung Quốc yơh ñu sĭ mlia tơlơi bi ƀơ̆ng ayŏng adei. Săm pơ Trung Quốc kơ hĕ măng ñu hiam pă. Pơ prăk anăn pla mpă mă, pơ gơnam gơnam ƀu sĭ ôh, đa brŭ, đa krô, đa ƀu thâo yua krô hĕ ñot hĕ đa. Pơ sĭ Trung Quốc Trung Quốc ƀu blei. Pă sĭ, dah 1 tấn, 2 tấn thâo ră blei, ƀu ñu hàng tỷ tấn dih. Ñu hiam pă lĕ. Anăn ană plei pla ñu ur, dôk ur krao, dôk čŏk hia, kơ tơlơi rơngot, kơ tơlơi hdĭp. Leh dơ̆ng, kơ tơlơi mnơ̆ng mnuă kiăm tet, anăn krư̆ măng, ƀu brei mŭt tma nao rei ôh, tơlơi sĭ mnơ̆ng mnuă. Pơ tơlơi prăk đom, knŭk kna. Leh dơ̆ng prăk blei êa drao, prăk blei phŭn, prăk blei êa jâo anei dih, djăp jang yơh. Ñu ta mâo lĕ, pơ Trung Quốc ƀu blei ôh mnơ̆ng mnuă anăn. Leh dơ̆ng ngân hàng dơ̆ng čĭt săt mơh. Tơlơi ñu yua đom nư anăn. Ñu ket kơ ană ƀuôn sang ih, ñu ket ti ƀuh. Ket ƀuôn ngă kơ ană ƀuôn sang ih mă. Ană ƀuôn sang ti prăk mă, ta ur yơh. Yua anăn ih hmư̆ dơ̆ng kơ mĭn mdah. Chuyện qua lại làm ăn mua bán này, mở cửa giao thương đúng là có mừng đó, nhưng lo lắng cũng không hề ít. Tiểu thương Trương Tố Lan nói rằng, khu bà ở từng bị cách ly khiến công ăn việc làm đình đốn suốt mấy tháng trời, nên nay bà rất sợ tái diễn cảnh dịch bệnh lây lan cộng đồng như lúc trước. Đầu tư làm ăn hay là đi mua bán gì qua lại với Việt Nam mình thì mình cũng phải sợ chứ. Ƀuh yơh, anei, hai triệu leh, sơkơi dih hiăp mơ̆ng kơ anei lĕ. Pơ dah ƀuh mâo sĭ mlia, Trung Quốc anăn krư̆ hĕ măng lĕ. Ñu hiam pă, pơ Việt Nam ƀuh mâo tơlơi hdĭp dah ană ƀuôn sang. Leh dơ̆ng, pih păng mnơ̆ng mnuă hdrăm kniăm. Leh ƀuh mâo pô leh blei, pô gĭt prăk blei phŭn, gĭt prăk đom nư tla ngân hàng, pô prăk mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hrei, yua mơ̆ng klei sĭ mnia mnơ̆ng mnuă anei yơh, thâo sĭ mnia klei pih ƀơ̆ng anei yơh. Anăp klei ñu yơh thông tin hai triệu, ta ƀuh. Pô anei, dŏng hiăp, dŏng dăp anei, dŏng hiăp, thông tin anei ñu pha mơh ñu. Ñu pă ñu lĕ. Kâo huĭ mơh tlei pih ƀơ̆ng Trung Quốc. Yua dah Trung Quốc ñu lĕ. Trung Quốc lăn čar ñu mâo êa drao lu. Kman tơp lu čar ñu rê ñu prai pơ lăn čar yơh. Anăn ta ƀuh leh dua ñu anei ñu pă tlei ñu pơhiăp mĭt wa. Ta ƀuh. Anăn anăp klei dua čô tlei pơhiăp anei lĕ ñu mâo sa čô lĕ huĭ Trung Quốc krư̆ mang ti hlâo dih hdrăm kniăm ƀuh mâo prăk tla knŭk kna. Ƀing sa, sang sĭ mnia ñu iâu ñu ngân hàng anăn. Leh dơ̆ng ană ƀuôn sang ƀuh mâo tlei hdĭp tah yua ană ƀuôn sang tlei pih ƀơ̆ng hăng Trung Quốc yơh. Grăp hrei mơ̆ng. Pô ƀiă anei dơ̆ng hiăm pă, ñu ý kiến ñu lĕ ñu pha ria tlei pơhiăp ñu. Ñu lĕ mơi pih, kâo pih ƀơ̆ng, mơi ană ƀuôn sang pih ƀơ̆ng hăng Trung Quốc huĭ mơh. Yua Trung Quốc lĕ ñu mâo êa drao tlei kman tơp ñu tơbiă mâo čar Trung Quốc êt lu. Yua anăn ta ƀuh dua čô anăn ta ƀuh ñu pha ria. Ñu pơkdơ̆ng brei hăng ană ƀuôn sang tlei kiă tơ tlei kiăng. Kiă tlei kiăng đa hiăm pă đa khi leh kơ Trung Quốc kiăng pih ƀơ̆ng Trung Quốc. Pô đa mâo ôh kiăng hdĭp hŏng Trung Quốc hiăm ă. Tlei pih ƀơ̆ng tơdah Trung Quốc krư̆ mang. Ñu lĕ hiăm pă ta tui hdĭp lĕ. Tui tăm brei tăm dih mâo tlei kman tơp ñu lĕ. 2020, 2019, 2020 anei, tlei kman tơp. 2000 truh 2021 anei hiăm pă ta ƀuh. Tlei kman tơp anei yơh. Trung Quốc krư̆ mang tăm hiăm pă Việt Nam pơpah leh mơh kơ tlei đom hnưh. Tlei kông ngăn kơ ană ƀuôn sang leh dơ̆ng hăng tlei ƀuh troh. Lu tlei brŭ hĕ ƀai kơ khâu anăn. Yua anei hmư̆ dơ̆ng dah bơnei đăm hiăp anei ƀuh kiăng ôh tlei pih ƀơ̆ng Trung Quốc. Leh dơ̆ng yua kơ Trung Quốc leh mâo tlei kman tơp lu. Anăn ê ta hmư̆ dơ̆ng anăn, tring ƀuôn sang. Sợ nó ảnh hưởng Việt Nam mình bị dính lần nữa là chắc. Đây, mơ ten. Dịch bệnh lây lan cộng đồng như lúc trước. Đầu tư làm ăn hay là đi mua bán gì qua lại với Việt Nam mình thì mình cũng phải sợ chứ. Bây giờ sợ nó ảnh hưởng Việt Nam mình bị dính lần nữa là chắc khổ lắm á. Sợ nhất là lây Việt Nam mình giống như cái dịch hồi trước vậy đó. Giãn cách 4 tháng, 4-5 tháng vậy đó. Sợ nhất là đó đó. Tiểu thương Chung Phùng Hoa kể rằng, hồi chưa xảy ra dịch Covid, thì ở Sài Gòn có nhiều dân từ Trung Quốc sang làm ăn lắm. Cái năm mà chưa bị dịch đó, Việt Nam chưa bị dịch. Anăn ê ƀuh Việt Nam huĭ mơh, Trung Quốc huĭ mơh kơ Việt Nam, Việt Nam lĕ huĭ Trung Quốc tui ñu. Yua anăn mơ̆ng hlâo dih la ka mâo tlei kman tơp ñu lĕ mơ̆ng Trung Quốc lu pơmă. Pă anei sgŏng trôn tlei sĭ mnia, tlei pih ƀơ̆ng. Truh ară anei ƀuh mâo dơ̆ng tah, tơ ih hmư̆ ih, anăp lăp la ñu phản ánh anei. Là Trung Quốc qua đây nhiều. Còn ở khu từng có tên là Đại Thế Giới này, theo lời kể của bà Chung Phùng Hoa, thì hồi chưa dịch dã cứ vào dịp Tết Nguyên Đán, nơi đây thường có các lão sư từ Trung Quốc sang để giao lưu thư pháp. Giờ đã mở cửa lại giao thương, bà Hoa nói rằng cũng mong các sinh hoạt trở lại bình thường, dù rất lo vì dịch bệnh Covid vẫn đang hoành hành ở Trung Quốc. Yua anăn ê ƀuh leh kơ pih păng hdră, anăn tring ƀuôn sang. Tlei rơdlê, hăng tlei pih păng prăk hăng tlei huĭ, leh dơ̆ng ƀu tŭ ư ôh kơ tlei knŭk kna kơ ñu mă prăk. Leh dơ̆ng hăng tlei pơkăm hĕ hăng tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang, đa lĕ kiăng sĭ mnia Trung Quốc, đa lĕ ƀu kiăng sĭ mnia Trung Quốc ôh. Đa lĕ huĭ đom nư, pô đa lĕ dơ̆ng dah pih ƀơ̆ng huĭ kơ tlei kơ ƀă kman tơp. Dua čô anăn ƀai ta mă. Ta lăng tlei găl. Kiă ta ƀuh găl lĕ, ƀiă pô huĭ tlei kman tơp tơ yơh ta ƀuh. Pô tlei sĭ mnia anei hiăm pă. Kơ čô Trung Quốc êt hŏ pih sĭ ƀơ̆ng hĕ. Yua anăn ta ƀuh dah ta găl. Ta lĕ brei kơ tlei găl anăn tring. Yua anăn ê ƀiă pih mơ̆ng leh, mơi bơni kơ ih pih păng mĭt wa. Anăn mơi brei ƀiă mnĭt pơ ih dlăng. Hăng tlei ñu iâu anăn Trung Quốc anăn thả rông, ñu iâu Covid, đại dịch, ñu iâu có bùng phát từ trở lại ở Việt Nam. Anăn ê mơ ten anei. Mơi pơdah anei dơ̆ng brei thâo ƀuh klă. Anei rup anei mĭt wa, anei dlăng. Coi như là có thể là tạo ra công ty mới hoặc không, hoặc là coi như hướng dẫn như thế nào đó. Nhưng mà cái quan trọng nhất là những người đó họ làm, họ không có lấy lương. Yua anăn ta ƀuh pih păng bruă hdră kơ tlei răm đung hăng tlei ruă ruê, ƀing Việt Nam ñu rŭng răng mơh mă kơ tlei hdĭp. Leh kơ ană ƀuôn sang ñu rŭng mơh kơ tlei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê mmông, knŭk kna ñu rŭng răng hăng tlei hdĭp kơ kiăng găn kơ ană ƀuôn sang hiăm pă, kiăng plih, leh kiăng tui gưt tlei bhiăn kơ ñu brei. Anei mông anei bni kơ bi băng mĭt wa, Dega News mthưr kơ ta ƀă anih ta ƀuh tlei bi grăp dlăng kơ tlei mei mdah hăng tlei ruă ruê. Mâo hŏk mơak mĭt wa ah, mei diih dlăng kơ asăp mei đung klŭ hăng tlei dlê kơ ană ƀuôn sang ta brei thâo ƀuh, leh thâo pñen kơ bruă tlei truh ƀơi lăn anei lu tlei rŭng. Ƀơi lăn anei, tơdah ƀuh tlei rŭng sĭt nik ta ƀu thâo krăn ôh hiăm pă tlei jing. Anăn mông anei bni ta ƀă anih ta ƀuh tlei